Ma̱an güii yoꞌ caꞌnéé síí cuꞌna̱j Augusto síí nica̱j suun emperador nana̱ rihaan nij síí ma̱n ta̱ranꞌ nij chumanꞌ rii taꞌngaꞌ soꞌ rihaan se vaa caꞌa̱nj nij soꞌ nda̱a chumanꞌ caꞌngaa ꞌo̱ ꞌo̱ nij soꞌ, cheꞌé se me rá Augusto naxca̱j soꞌ ꞌo̱ yanj censo no̱ se‑chuvi̱i ꞌo̱ ꞌo̱ nij yuvii̱ a. Ne̱ cheꞌé dan cavii síí cuꞌna̱j José ga̱ Mariá chumanꞌ Nazaret, ne̱ caꞌanj ro̱j soꞌ nda̱a chumanꞌ Belén rej caꞌngaa José a. Chumanꞌ caꞌngaa xi̱i soꞌ síí guun chij ga̱a naá síí cuꞌna̱j David me Belén uún a. Nu̱u̱ rque̱ Mariá, ne̱ ga̱a caranꞌ ro̱j soꞌ Belén, ne̱ quisíj güii caꞌnga̱a̱ neꞌej a. Taj rej vaa yaꞌnúj cara̱nꞌ ro̱j soꞌ caꞌnga̱a̱ neꞌej a̱ maꞌ. Dan me se da̱j doj rej ma̱n scúj vaa yaꞌnúj caranꞌ ro̱j soꞌ a. Ne̱ cuchruj noꞌ ꞌo̱ neꞌej sno̱ꞌo cunii taꞌníí noꞌ síí chava̱ꞌ a. Quiꞌyaj yanu̱ꞌ noꞌ man neꞌej, ne̱ caꞌnéé noꞌ man neꞌej rá rihoo rej nu̱u̱ coꞌyo̱o̱ chá scúj a. Dan me se mán nij síí tumé matzinj rej tacaan nichru̱nꞌ yáj tuꞌva chumanꞌ Belén, ne̱ nicunꞌ taꞌa̱j nij soꞌ xeꞌ tumé nij soꞌ daán nij soꞌ matzinj rej nii̱ a. Ga̱a ne̱ dan me se naquiꞌyaa ꞌo̱ se‑mo̱zó Yaꞌanj rihaan nij soꞌ, ne̱ cuchuguu̱n uxrá rihaan nij soꞌ, quiꞌyaj Yaꞌanj, ga̱a ne̱ cuchuꞌviꞌ ndoꞌo nij soꞌ a. Ga̱a ne̱ cataj se‑mo̱zó Yaꞌanj rihaan nij soꞌ a: ―ꞌO̱ se caꞌnáꞌ ꞌu̱nj nata̱ꞌ ꞌu̱nj ꞌo̱ nana̱ sa̱ꞌ ado̱nj. ꞌO̱ se cuanꞌ me se caꞌngaa ꞌo̱ neꞌej chumanꞌ chiháán David, ne̱ neꞌej yoꞌ roꞌ, me síí caꞌnéé Yaꞌanj ti̱nanii man yuvii̱ rihaan sayuun, ne̱ síí qui̱ꞌnij raꞌa man níꞌ me soꞌ ado̱nj. Caꞌa̱nj nij soj chumanꞌ Belén, ne̱ nari̱ꞌ soj ꞌo̱ neꞌej guun yanu̱ꞌ, ne̱ nuû soꞌ rá rihoo chá xcuu coꞌyo̱o̱ a. Yo̱o caꞌanj nij soꞌ, ne̱ dan me se nu̱ꞌ cuchiꞌ nij soꞌ, ne̱ nu̱ꞌ quinariꞌ nij soꞌ man Mariá ga̱ José, ne̱ dan me se quinariꞌ nij soꞌ man neꞌej nuû neꞌej rá rihoo a. Dan me se cataj xnaꞌanj nij síí tumé matzinj nana̱ caꞌnéé Yaꞌanj rihaan nij soꞌ cheꞌé neꞌej rihaan nij síí ma̱n nichru̱nꞌ a. Ga̱a ne̱ caráyaꞌa̱nj cunuda̱nj nij yuvii̱ cuno nana̱ caꞌmii nij síí tumé matzinj yoꞌ a. Ne̱ Mariá me se caꞌnéé noꞌ cunuda̱nj nana̱ yoꞌ cúú yave̱ noꞌ, ne̱ nuchruj ra̱a̱ noꞌ cheꞌé nana̱ yoꞌ a. Cachén ꞌo̱ tu̱nj güii, ga̱a ne̱ cutaꞌ nii taꞌngaꞌ nee̱ man neꞌej, ne̱ Jesús cuꞌna̱j neꞌej, quiꞌyaj nii nda̱a vaa cataj xnaꞌanj se‑mo̱zó Yaꞌanj ga̱a ataa nayo̱n soꞌ rque Mariá a. Cachén 40 güii, ga̱a ne̱ nica̱j José ga̱ Mariá man neꞌej caꞌanj ro̱j soꞌ nuvií noco̱o ya̱nj chumanꞌ Jerusalén a. Dan me se rqué ro̱j soꞌ vi̱j chaꞌaa̱n rihaan Yaꞌanj nda̱a vaa taj danj Yaꞌanj a. Ga̱a nuû nij soꞌ rque nuvií noco̱o, ne̱ nichrunꞌ ꞌo̱ chii nga̱ cuꞌna̱j Simeón rej nicu̱nꞌ nij soꞌ a. Si̱j naꞌvi̱j uxrá se vaa ti̱nanii Yaꞌanj man nij yuvii̱ israelitá rihaan sayuun me Simeón a. Cayáán Nimán Yaꞌanj ga̱ soꞌ, ne̱ a̱j cataj xnaꞌanj Nimán Yaꞌanj rihaan soꞌ se vaa se̱ caviꞌ soꞌ nda̱a se queneꞌe̱n ya̱ soꞌ man síí cataꞌ tuꞌva Yaꞌanj ti̱nanii man níꞌ a. Ga̱a ne̱ táá raꞌa Simeón neꞌej, ne̱ nagoꞌ soꞌ graciá rihaan Yaꞌanj cheꞌé neꞌej a. Ne̱ nihánj me nana̱ caꞌmii soꞌ a: Quisíj ya̱ nu̱ꞌ nda̱a vaa cataj so̱ꞌ rihanj, ne̱ cheꞌé dan caꞌve̱e cavi̱j ya̱j, ne̱ ga̱a̱ xe̱j nimanj, Ata̱j Chij. Queneꞌen rihanj man síí caꞌnéé so̱ꞌ man ti̱nanii man núj rihaan sayuun ado̱nj. Ga̱a ne̱ cataj soꞌ rihaan Mariá a: ―Cuneꞌ Yaꞌanj man neꞌej nihánj quiꞌya̱j suun soꞌ rihaan Yaꞌanj, ne̱ dan me se cavi̱i̱ sa̱ꞌ uxrá queꞌe̱e̱ tuviꞌ níꞌ si̱j israelitá quiꞌya̱j soꞌ, tza̱j ne̱ queꞌe̱e̱ tuviꞌ níꞌ tuna̱ quiꞌya̱j uún soꞌ ado̱nj. Ne̱ caꞌmi̱i̱ chiꞌi̱i̱ nii ni̱ꞌyaj nii man soꞌ ado̱nj. Ne̱ xa̱ꞌ so̱ꞌ, tza̱j ne̱ quinano̱ ndoꞌo rá ma̱ꞌán so̱ꞌ cheꞌé soꞌ vaa güii na̱nj á ―taj Simeón rihaan Mariá a. Ne̱ caráyaꞌa̱nj Mariá ga̱ José nana̱ caꞌmii Simeón a.